Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de 14, 11 month, 2025 mo. De ripengrang, da·alnaba anga isapko na·simangna ra·baha, jemangan isapko kal·na ska, angni isapko kal·na ska, kal·na gita man·gen mo. Anga na·simangna pangnan salantian angni formula gita na·simangna on·atronga, jemangan na·simang angni formulako kal·na ska, kal·e niaibojok mo. Da·ode, da·alni isaprangko on·angna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna mo. De ripengrang, da·alni result de jemangan na·simang mijalode house repeat ka·pilamo. 87 kal·a. 87 kal·a. Ian mini salora 86 kal·amo. Aro second-ode 03 kal·amo. 03 kal·a. Anga na·simangna first-ode namen success ong·e man·jajok. Jeba ong·bo mijalode na·simang comment-o Rohit Ali ine dakgipade 87-ko pe·e mesokatamo. Bini pe·an tiktak ong·jok. Jemangan comment-o pe·atachim, bang·an manderang pe·e on·jok angni jumangko, indiba Rohit Ali ine dakgipade, biade 87-ko pe·a gnangmo. Na·simang comment-onikoba niaibo, mijalni comment-oniko. Rohit Ali ine dakgipade. Alamala bang·a bang·gijade biade man·engenko angni jumangnikomo. Anga jumangko na·simangna namen rongtale aganata. Uan chipude sanibar asinade 1 re·a ba sanibar asinade 7 re·amo. Ian na·simangna 87 kal·jok mijalode. Ian na·simangna ending de angni jumang aganataoni namen success ong·amo. Da·ode, na·simangna anga second-o 03 on·a, 03-o hit number on·amo. Ian na·simangna 100% success ong·a. Da·ode na·simang da·alni isaprangko ra·angna gita man·gen. De ripengrang, angni video-ko namnikengachim ong·ode, gitalgipa manderang bang·batan mijalba comment ka·engamo. Angaba gital ong·e re·bajok ingiparang donga. De na·simangkoba anga angni video-na rimchaksoa. Da·ode, jemangan angni video-ko namnika, na·simang subscribe ka·e donbo aro saksa sakgipinna share ka·e on·atbomo. De da·ode, da·alni isaprangko anga na·simangna ra·baenga, jemangan house ending-rangko na·simang kal·na skachim, mijalode first-ode na·simangna angni isapo on·ata namen success ong·ja. Indiba anga na·simangna ending-kode namen jumango pe·e on·atamo. Jumango na·simangna 1 ong·jaode 7 ong·gen inemang na·simangna pe·ata, 1, 7 ending de re·baamo. De da·ode chipude, sanibar asinade 7 re·a, sanibar asinade 1 re·a inemang na·simangna aganatamo. Ia Rohit Ali de salantian bia angni jumang nikakoba pe·ronga, indiba mijalode namen 100% bia pe·na gita man·a, 87 bini pe·gipao dongamo. Comment-o jemangan angni jumang nikako pe·achim, uamangde man·amo. Da·ode, da·alna isapko anga na·simangna ra·baenga. Pringo video tariode gitokrangan ka·rana gita dakaimo. Jeba ong·bo, na·simang bang·batan angko ma·sichaka. Anga na·simangna pringo video-ko tarirongamo. De da·alni house de na·simang ra·nakode anga 3-ko man·ane. 3-ko man·a. 5-ko man·ane. Ending de, ending de betako man·ana. Anga 0-ko man·a. 8-ko man·ane. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na ska, kal·aibojok. Da·alni house de na·simangna 3 ming 5, ending de 0 ming 8 mo. Na·simang iako tarie kal·bo. Ming 12 guti ong·katgen, jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok. Da·ode, da·alni skanggipa house-rara dake kal·bo. 53, 35 dake. 53, 35 mo. 53, 35, 08, 80, 05, 50, 38, 83, 03, 30, 58, 85. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen, jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok da·ode. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·rongachim, tarie kal·e nibomo. Mijalo anga na·simangna second-ode 100% success ong·e man·a. Jemangan second-ko kal·a, uamangde man·engen mo. De da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni pial number de mingbonga anga select ka·e ra·bamo. Jemangan pial number kal·na skachim, 22-ko kal·e ni. Angni isapni gitamo. 22, 44, 99, 00, 00 na, 99, 33, 11. De da·ode iako na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Ripengrang uniko de na·simana angni isapni gita. Jemangan kal·na sikachim ia 44-ko kal·e ni. Ia 33-ko kal·e nimo. Ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·gen. De da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-ode. Da·alni direct number-ode ian 24, 24, 29, 28, 92, 91. De iako ra·bomo. Ripengrang uniko de na·simana ia 29-ko on·atenga, ia 28-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·ai bijok. De da·ode da·alni hit number-ko bon·kamia on·atna. Da·alni hit number-ode 41, 42, 42, 48, 04, 08. Iako kal·e nibomo. Ripengrang uniko de na·simangna angni isapni gita ia 48-ko on·atenga. Ia 42-ko on·atengamo. Jemangara ra·na sika ra·e bijok. De da·ode na·simana anga jumangko nikamo. Jumangko na·simana aganataina. Da·alni jumangde na·simana ian da·o sekna chichipak nikamo. Sekna chichipak nika. Pringo anga na·simana video-ko tarironga. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·na skode ra·e nibomo. Da·ode mandede jiksinamo. Jiksina bisongde jiksi ramako re·angmitingo katsa ramako re·angmitingora rama samo te·brongara donganamo. Te·brongara ja·pangon ronggittam dongana. Da·ode ronggittamoni ronggnide minjok. Ronggnide minjok, rongsade gittingmo, rongsade gitting. Da·ode minako cha·anara, nokgipara maming injaode, niming bisongde jiksi jaksamgni uchrakeming akkueming cha·engamo, te·brong minako. Na·simang ian anga na·simangna jumangko name nikako aganatenga. Jumangko pi·e ra·e nina sikode, na·simang jumangko pi·e ra·e nitaibomo. Mijalba na·simangna ian Rohit Ali ina dakgipade 87-ko pi·a donga. Jemangan gimikan pi·de pi·achokchim deba 87 bia man·e on·a. Jemangan bia jumang pi·gipade bang·kali man·engenko ine anga chanchiamo. De ripengrang, da·alni jumangde, te·brongde minade 8 re·rongane. Na·simana 8, ong·jaode 0 re·gen. Ia minggnioni mingsade re·gen. Na·simang kal·e nibo 0 ong·jaode 8 re·gen mo. Na·simang iakon 08, 80, 85, 58 dake kal·bo. Aro jaksamgni ukiade na·simana 55 ong·naba donga. Ia jaksiara ge·bonga bonga jokona andakerangba kal·e nina gita man·gen. Angni uiani gita angaba pi·na gitade changja, mijalo anga na·simana pi·srataiamo. Jibongbo, jemangan jumangko salanti pi·e ra·e nia na·simang pi·e ra·e nibomo. Nikani somoiode angade salanti ba aganatgen, deba nikjaode na·simana tol·ede aganatjamo. Ia te·brongde dal·amo, rongdala, namen ronggnimo, rongsako akkuenga, rongsade bipangon dongamo, rongsa cha·ena niming, rongsa jiksi cha·enga bisongara, da·ode ikon rama samo akkue cha·engamo, da·ode iako sing·atgipara me·asa sakgni sing·atengamo, nahonde te·brong mina cha·engakon niming. Saiboda inora bisongara, chingaba cha·nakode inon donga niming aganengamo. Te·brongde ia bol ja·pangon chingni donggipaoba minjok niming aganenga. Na·sima ian te·brong minade pangna jumang pi·giparang agana 8 ong·amo. 8 ending 8 house ra·tai nibo. Haida salgittamba kal·aia basakobade. Aro 0 ending 0 house ra·e nibomo. Jemangan na·simang mijalde botniko chape kal·a. Na·simana ian namen altugijani ong·amo, mijalode na·simana 7-ba donga, 8-ba donga jokona ikon chape kal·aijok. De da·alni jumangde iarangan na·simang pi·e ra·e nina kusi ong·ode ra·emjok. Da·alni video-de rangsan nisuba sakantiko mitela.